बुद्धि चिके। प्रेम बुद्धि चिके। काम धंधा ननोम उल्ला माख़ा तरक्की नना गे। काम धंधा ननोम उल्ला माख़ा तरक्की नना गे। आशीर्वाद चिके। आशीर्वाद चिके। होरमाम मिली जुली पूजा नना लगदम। होरमाम मिली जुली पूजा नना लगदम। चाला आयो, चाला आयो, अम्म चिआ लगदम। चाला आयो, चाला आयो, अम्म चिआ लगदम। एमा अम्म चिअनन पड़सई आयो। एमा अम्म चिअनन पड़सई आयो। अम्म चिअर सिंदरी चिआ लगदम। अम्म चिअर सिंदरी चिआ लगदम। रोग दुखन तपलिकन होरमिन तरकुटी ननके। सिंदरी चिआ लगदम, गरा संकटन खंडके छिंडके। सिंदरी चिआ लगदम, गरा संकटन खंडके छिंडके। पूंप चिआ लगदम, खुशी भरा जीवन चिके। पूंप चिआ लगदम, खुशी भरा जीवन चिके। हे करम बाबा, हे चाला आयो। हे करम बाबा, हे चाला आयो। तिख़िल चिआ लगदम। तिख़िल चिआ लगदम। काम धंधा ननोम, कामयाब ननके। काम धंधा ननोम, कामयाब ननके। जय करम बाबा। जय करम बाबा। हे चाला आयो। हे चाला आयो। होरमा ख़द्द ख़र्रर गे सुख शांति चिके। होरमा ख़द्द ख़र्रर गे सुख शांति चिके। जय चाला आयो। जय चाला आयो। ख़न्न मिंख़र प्रार्थना नना और बागे कि हे चाला आयो, एमा गे सुख से, शांति से, प्रेम से रआ गे आशीर्वाद चिके। और एम जे सोचोम हुरमी चीज एमा गे पूरा ननके, एंगा ख़द्द ख़र्रर गे, होरमर गे, बाल बच्चा गे, होरमर गे, जगह जमीन होरमर गे, अड्डो एड़ा, साइकिल, गाड़ी, जो भी निमा गे इच्छा रई, चाला आयो नीन एकासे बाचकी रहचकी, अन्नेम इन्ना एम उपास होचकन और दौले से मिलजुल के एम इन्ना उपास तोड़ालदम। और उपास तोड़ना ती पहले एम अक्कुन निंग्है से अरजी नलख करदम, एम्है हर मनोकामनान, हर इच्छन पूरा ननके और एमा गे प्रेम भाव से रआ गे आशीर्वाद चिके। धन बरई, दौलत बरई, आलर मइय्याँ घमंड बरई केरे, अहंकार बरई केरे, से ले अहंकार मल बरआ गे निमा गे, एन्देर ननर की प्रेम भाव नू एना जरूरी रई। ताकि जय चाला आयो। जय चाला आयो। ताकि गोहरारआ नीम थोड़ा थोड़ा, है ना। आँख बंद करला, तो हन्नो अपना अपना गोहरारआ।